Juan taxca̱x nanaxümatü i capítulo 20 i versículo 1 i 9wa taxca̱x nanaxümatü Ngechuchuarü yuchiga. Rü María ga Madagaca̱x rü yüxüarü ngunexü̃gu ngextá Ngechuchu itaxü̃wa naxmaxü̃wa ítidau. Rü yexguma marü ngéma tanguxgu rü nüxü̃ tadau ga namaã narüngũxtaxü̃ ga nuta ínaxügachixü̃. Rü yexguma yemaxü̃ tada̱xgu ga María ga Madagaca̱x rü tügü tataegu namaã nüxü̃ tarüxugü i norü ngúexü̃gü ngextá ínangẽxmagüxü̃wa. Rü yexguma ga María ga Madagaca̱x rü namaã nüxü̃ tarüxugü rü Simão ga Pedro rü wena rü María ga Madagaca̱xmaã ngéma naxũ. Rü yexguma ga María rü poraãcü tañaãchi nüxü̃ tarüporamae ga Simão ga Pedroxü̃, tüxíraarü ngéma tangu ngextá Ngechuchuxü̃ne íngẽxmaxü̃wa. Notürü yexguma ga Simão ga Pedro ngéma nguxgu naxmaxü̃wa rü nüxü̃ nadau rü naxücu. Yema naxmaxü̃gu naxücu nüxü̃ nadau ga namaã naĩpüxü̃ ga naxchiru na ngẽxmatama nanuxü̃. Rü yexguma ga María yemaxü̃ da̱xgu rü poraãcü, poraãcü tayaxõ erü marü nüxü̃ tacua̱x na wenatama namaxü̃ ya tórü maxẽẽruü̃, ya tórü pecaduca̱x yucü ngẽma nixuxchaxü̃ nüma Ngechuchu. Rü tórü pecaduca̱x nixõxü̃ ñama i naãnewa na ngẽmaãcü yixema i maxẽgüxü̃ca̱x ñuxre nuã i nuxü̃güxü̃ ngẽxguma chi tau chi norü maxü̃ taxca̱x nügü naxãxgu rü yixema rü tauchima tamaxẽ ñama i naãnewa. Rü ngẽma versículo i mexẽchixü̃ tamaã ixuxü̃ dama domingogu nunexü̃cüwa ngẽma tá nixĩ evangelho ixuxü̃ ñuxre pexca̱x nixĩ Pa Chaueneẽgü, Pa Chaueya̱xgü, ngẽma nixĩ ixĩra pemaã nüxü̃ chixuxü̃. Erü nawa tangugü Ngechuchuarü yuchiga na wena tá rü tamaẽxpü̱x i ngunexü̃gu ínarüdaxü̃. Rü ngẽma nixĩ rü moxẽgüxüchima Nanatüégagu, Naneégagu, Naãẽ i Üünexü̃égagu rü ngẽmaãcü pexnagü arü